Таңһчин Толһачин Олна Хуралын элч Араш Манджиевин болн вице-премьер, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиеван орлцлһта Хальмг Таңһчин Толһачин эрмдгтә улсин төрмүдәр үүлддг советин сүүр болв. Эрүл-менд харлһна министрин дарук Константин Ангрыковин келсәр, эндр өдр 29 то эмчин оборудовань эдлврт орв. Энүнә сурһуль 12 эмчнр, 40 дунд девсңгин эмчнрин көдләчнр дасв. Бичкдүдин поликлиник сурдопедагогин штатта болв. Дәкәд болхла советд хулд-гүүлһнә, олна хот эдлдг болн талдан чигн орм эрмдгтә улст таалта кехин төлә арһлачнрин неквцлә немр хамцу көдлмш давулгдхмн. Таңһчд эрмдгтә улсин реабилитацин болн абилитацин керг-үүлдврмүдиг таңһчин спортын адаптивн школ давулна. Энд 266 күн ирнә. Эдн цуг Әрәсән марһаст өөдән үзмҗ үзүлнә. Учрежденин зурад онлайн белдвр болн одҗ кех көдлмш зурад бәәнә. Элстин 21-гч тойгта школын эклц классин багш Людмила Репкина кесг үйнр сурһульчнр сурһв. Багшнрин өрк-бүлд өссн Людмила Евгеньевна школд көдлхдән оньдин медҗ йовсмн. Багшин көдлмшин чинр өөдлүлхин төлә түрүнд эк-эцкнр сурһмҗ өгч, эврә үйнртән үлгүр болх зөвтә гиҗ багш тоолна. Багш эврә кергән сәәнәр меддг күн болсн деерән сурһмҗлач болна. Тиигәд сурһҗах сурһульчд цуг таал тогтаҗ, делгрлт болн төлҗлт бүрдәнә. Эн зун җил өөдән технологита болн олн зәңгтә цаг. Тиигәд багш олн янзта актер болҗ, сурһулин йовудт, кичәлд энүг тоод авч, олн зәңг күргх зөвтә гиҗ багш тоолна. Җил болһн һардврин цуг девсңд сурһулин учрежденьс ясх болн тосх сурврмуд хаһлгдна. Элстин 21-гч тойгта школ сурһулин җил эклсн цагла капитальн ясвр төгссн хөөн үүдән секв. Эн школд 100 шаху күн көдлнә, эднәс 80 багшнр болна. Ут туршдан 38 җил көдлҗ йовнав. Эн 21-гч тойгта Элстин школд би 19 җил көдлҗәнәв. Тегәд эн җилин туршарт олн әмтнлә харһад, олн әмтнлә хамдан дегц көдлҗ йовнавидн. Мана школд дала дамшлтта багшнр бәәнә. Тедн дунд Гадаева Надежда Доржиевна, ода Надежда Доржиевна багшнрин багш гихлә чик гиҗ келҗ болҗана. Юңгад гихлә мана школын завуч олн җилдән көдлв, методист болҗ көдлҗәнә. Дамшлтта багшнрт үзүлх юмн бәәнә, баһчудт чигн үзүлх юмн бәәнә. Тегәд Надежда Доржиевна йир соньнар методическ советән давулна, эн йир соньн, йир үзмҗтә, йир сурһмҗта. Дәкәд болхла мана школд олн дамшлтта багшнр, тедн дунд Любовь Таргеновна Сарылова, эсвин багш, дәкәд Айгурова Татьяна Георгиевна гиһәд бәәнә, Кукуева Кема Алексеевна, Эрджеева Алла Николаевна. Эн школд ирәд, юнднь, трудовой дегтртнь һанцхн бичәтә, 21-гч школын багш. Талдан школд көдләд уга. Тегәд эн талдан чигн олн багшнр бәәнә, эдн мана школын ул гихлә, ул көдләчнр, төрскнч улс, эврәннь школдан йир седклтәһәр ирҗ көдлнә. Тегәд мана школд ирх, сурх сурһульчнр йир олн, балһсна ямаран болвчн микрорайонас ирҗ сурхар седнә. Тегәд эн багшнрин күчн гиҗ санҗанав. Орн-нутгин президент эн җилиг багшин болн сурһмҗлачин җил гиҗ зарлсмн. Эн учрта, багшин көдлмш күндллһн уга бәәх орн-нутгтан тевчдг седкл урһаҗ болшго. Тиигәд багш болһн эврә чинрән медҗ, орн-нутгин болн цуг обществин оньг авх зөвтә. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Диилврин талвңд Кавказ сулдхад болсн бәрлдән чиләд 80 җил болсн өөнд нерәдгдсн Диилврин туг делсв. Элст эн эстафет авсн хойрдгч балһсн болв гиҗ темдглх кергтә. Урдаснь эн утдан 65, өндртән 35 метр кемҗәтә, 270 кил татдг тугиг волонтермуд Волгоградт Мамаев курганд өндәлһсмн. Диилврин талвңд оютнр хурв, эдн дунд мана орн-нутгин 45 регионмудын элчнр йовна. Керг-үүлдвр нарт делкән баһчудын дипломатин төсвин йовудт келн улсин дунд негдлт делгрүлҗ, непокорённый тууҗин тодлвр хадһллһна төлә давулгдҗана. Диилврин ик гисн туг кесг арвн җилмүдин эргцд үйнрин залһмҗ, баатрлг урмдын болн алдр баатр йовдлын темдг болҗана. Эн өдр һол тәәз деер Әрәсән иргн болсн һол документән таңһчин зурһан күн авв. Төрскнч акц эврә хаалһан Ар Кавказин болн Әрәсән өмн үзгин балһсдар давулхмн. Дәкәд болхла кесг зун акц, тер дунд дакцалһн, авторалли, харһлтс болн нань чигн кесг керг-үүлдврмүд давхмн. Эднә күслнь мана орн-нутгин келн улсин алдр диилврин тускар үнн келҗ, давсн тууҗ хадһлҗ, ветеранмудын бийән әрвлл уга үзүлсн баатр йовдлмудла таньлдулһн болҗана. «Бумба» московск дегтр һарһач Хальмгин эн цага зургудын искусствин түрүвәч Гари Рокчинскин үүдәлтд нерәдгдсн художественн альбом барас һарһв. Альбомд 255 зургудын, графикин, баһ кегдлмүдин иллюстрац орв. Эн дегтр зургин искусствар соньмсдг улст нерәдгдҗәнә.